Kotoma asuban nu enumnuma akelesia naka St. Joseph the Worker Catholic Parish Kamidakan, apariti kec Episkopi lo Atuli ko Soroti, Right Reverend Dr. Joseph Eciru Oliach, ŋesi elip Ikristayon aitosom apaki kec ejok kanu aima Lokasuban. Soma kede etau ijo ediopet. Soma kede etau ediopet. Apaki napena. Apaki napona. So itosoma apaki biai? Ejok. Itosoma akon apaki ejok. Eroko ijo irai atumunan, itosoma akon agogoŋu ejok. Aijanakina ŋai? Lasuban. Ŋitakini aparit, ŋitakini bere jobe nyobo le soma kiteŋo Lasuban. Ŋitakini isabit jobe nyobo le soma kiteŋo ŋai? Lasuban. Ŋini apak na iwalari erai ainakinet a Lasuban. Nebe itoro na iswama aswam ke, tetere ŋetakinete keinakino ne ripoti. Mam ijo ipedori ata ba mamei apak. Ikalia lu aponi isiweni epeta, kesi aponi ilipai ainyikokin esupane kotoma odukone kec, tetere edukone kec ejaun aipuc toma. Nyamete, losete iloŋana, uware bodo kunyi kona kada ilo. Edukosi isupasi sana, esami, mere kwane. Mina kidi kesami, ake kulo bisupas dadi sawana. Kere, nana de mamunei isukali lo isana ke agi. Ogiri. Era iya di ora ke ejok kano de de nyu. Raja de nyu, jadi aja de kona takiro na i. Igo dia turo. Jadi kora kora nyu, jadi jo bito. Agiro tonyo. Kanya de je isukali, jadi kora inerang. Ite jala, ŋes ekora inukore, ducho jai nyo? Esukali, nesamin. Episkopi ŋes abu ilip lu ibelokitos Lokasuban ipuriana kec ebe kotok kesi da ejaikit Lokasuban apaki ke. Jalo ni ituŋa lebe napa, me polastom, polastom, me polastom. Alo ska ilipide bala be biai? Polastom, me polastom, mamei apak. Na sabiti de bala be biai? Polastom, polastom, mamei ŋo nyo? Mamei apak. Alo atukatuko lokide bala be biai? Polastom, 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 mamei ŋo nyo? Etuŋanan ŋina bodeka kito ŋes ailip Lasuban ba itaŋaliu, ŋes abala Lasuban, emamei eoŋ da nyo? Mamei eoŋ da apak. Sarai mamei ijo apak anu a Lasuban, Lasuban emameikini apak anu kon. So inak Lasuban apak. Narai ŋesi inakit iton apak ida mere kwaŋe. So apaki na kere itosomata biai? Ejok. Na kolo abwoikit Kalaki District ka Irabet, Mary Goretti Ajilo, nada ajaikina asuban nu, ŋesi abu ilip auriak apalar aremit idwe lusap kede lupesur toma odukone. Idwe tinyo di titino, idwe tinyo di titino, ka ibeno go jo Kristo. Jo nyo ace twai. Edi alit. Me neno idwe wa ni tie tu ber. Doŋe ra nyim wa do ni aro bedo iber. Na idwe tie isoma, uton teru ni isoma bala di ate. Yoko mino idwe wa isoma. Kuni jaja lu kede mino idwe wa isoma. Kanuka TV East, Herbert Paul Eyoku, ko Kalaki District.